Tu zing in, sia pa in, te tamu kia, tua sung ah, tulu tial seja, kua hi ziam ci in. Ini giang tulu tial seja, kipuk, pernah le, tua sung ah na kisit in ci, kua hi ziam ci, kisit ci, kisit ciang in, mi kalau tak tahu. In a mo na, tu laitak i dinmun sia sung ah, kum sung, kum lang, zani in, kum sung, kum lang cing in, zani in, i biannual sia ki vawt. Tua sung ah, ka chin sung ka bel ka le, i ka sun tu ma lam sa, lu man tuai chin kum ka. Te sia sung ah bang ziam ci le, no, ko, i ka, ai ti ei sung ah kum ti. Kei de kong nu, keima ko sang bana kong ek jan kong. Bang ziam ci le kei sia tu la te yo. Visiting hong hoi la in. Ko in ye kong tu ni ha. Kei de sung. Hao, bi sung ni kong. In a bang ham no ko. Chin sung ni se ko. Kei de mi si sia. Kei sia sia tu ni ikisi. Kua kiang ti se, se ni na ki kong sung pa na mu na, kei sia sia na se tang na ko, kong chin hong. No sia kua ya, ko sia ko ya. Ei bang kong chin hi ya. Ei teng, i chin hi ya, bang kong chin hi ya. In a, Paul i ci sia sia, sia pa in, kong chin so, food na hong la ya so. Korintu so wa ka. Kei sia so, food in, kei food, nang yang, ki ci tuan, hol hui ci. Ayang, ei Paul i sung ah kisit ung ye to. Eima mu na ye. Ki mo lo ki sa ye, ki sa ye. Kum lang tu na pai lo, tu kuan chang tu na. Ma lam sa, ei, i ci te ye. Ei chin, ci ong mo. Siang te kam sung ah, te liu kam sung te la. Ko, ei, nang, no, ci ong. Tua sung ah, eima chin sung ah tuai ta na. Ko ci chin to, no chin ci. Tu sia ma sia, i vol. Tua kong na, lai tu kong la sia sung ah. Korintu ni na, ye som ni nong na sung ah. Tu ni in up na sung ah, nang bang bang ni kisit un ci. Examine yourself, ci. Eima kisit tu hi. Tua ciang tu ni in, i kar sun tiang tu sung ah, bang kisam ziam ci le, up na sung ah kisit kul hi. Up na ci sia khat mo le tu ki ti. Ci in, tu laitak in, i chin sung ah, no, i chin sung ah om ton tu ni le, i Paul i sia sia, social, society khat le. Tha sung ah, i ci ton sia bang yu. Ka piang tha zong ci sia bang yu. In a Paul i sia sia, Paul i sia, Jesus Christ ci in. Eima teng sia Paul i ki sai. Jesus Christ pum pi. Paul pi. Jesus Christ Paul pi i sia sia. Tu ni in, a te sia, ko ta pai. Eima Jesus sung ah om sia hi ni sia. Peter mo na, Peter soi ma. Ku si sa la wo te. Tu ni in, i mo sia sia bang yu. Cia, ke yum ni sia bang yu. Leitung vai sia kuatan. Teng teng pok se mung ta. Ha tu sung ai kal so se. Bi le. Te sia ki sai na. Bi lai jang ko, ko lei yu sia sung om na ne si no. Mane no, mane ki si te kun ji sia a pi ki ne se ko sung om yu ci le. Ai jang ko sung mun tam ma om ka le kun ni in ka te sia sia. Johan pasa a lien tum ne sung om sia. Te sia sung ah, ama sa fit ber na bang ci ziam ci le, Topa ce ni in, ta kong ci de tui na. Ta kong na kei na tui. Ta ci na kong na kei na tui na. Kuan na to. In a, Topa ce na. Ei te bang sa ta na ci de. Topa Jesus kuma, i ni sia. Tu ni ta za i ngan, sia sia de i man. Ta i te te, in bu sung ah, ta te sia bang ki hau. Bang ki ni hau, bang ki mo se kulan ki hil ki le mo. Dong nan tu ni in ta ci sia. Ta tin mo na, tha sung ah. Ni in sia pa tu in bil bang man ah, tha le cin. Tua sung ah, tha sung ah, inum dang te kin tu sia sia. Topa in, ta ci in hong sap ngom a, tui na, ei teng sia sia tua, yek sung ah, pa hi bor pi sung, Topa sung ah, ta ci in, i om ku. Ta sia om mori ya mo le te, a pi, i zan ton nung do kul. Manam sambang pi om pi si te ei sung de pa chen ko sung ah. Eima pum sung ah om ta. Tu ni, ei hi thei lel lel teng sia sia, bangza ta na hau i ka la, bangza ta na thiam i ka la, bangza ta na pil i ka la. Te te to ne, i por i sia sia, pa chien min i sia sia, a kham to du no. A ki mu thei teng, a po yan ci te. Pi na, tu laitak in, i mu teng sia sia bang i u se le. Na thiang pok sung ah, form ci na, pung ta na. Ci na, a sung sang a pung, contents pung ci ton, ka hung ya sung pung la ton. Form and contents. Pung te dan le, a tuen ci lung. A nit da ra. I content sia sia tu ni i sip ko le, a form ko zong le man ki dung ma le. Ngawl hi bang teng cha bo ki te. Ngawl hi bang le sia zong a du du ngawl zong ko tun. Te sia sia a pung dan teng sa om teng i ma zong sung om teng cha bo i ki po na i la American te a hau te ki po na sung zong ki bang te sia form hi. I po zong da bang ma sung American te bang ma na om ci. I na, hi le a ki mu thei lel teng sia hi thei. Aya, a sung sia pang ye. Ei ma khat sia thei ye. Ye sung ci pang ma na. Topa ke sin na, bang za ta na hong ki jep ci le. Lo ki da te sia bang ta na hong. Hong i na, le hu na. Ama ta na hong la. Ama tapa khat ni sia hong te sia, he sia te. Tu ni i piangthak bul hi ci ton tong sia. Tu nung nipi na, tu zi ngai bot bang ma Bible study sung a, pawlpi upa chu kong sa. Ena i ki hil te ma sung, i ki sot i ki kul. Tua sung a pawlpi upa khat in tin mun sia bang zi, ci sia sia, ka. Ki zui zaw tun bo, sia te zong, sia te tin mun tu hi ci sia, zui zaw tun bo. Sia te na kau teng, sia hi ziam, nau bang hi ziam, ci thu sen sia zong ki om zaw. Ki ci thei ngawl hi zo, ki bang ti le. A zong ci hui bang tak pi bang na ci, ki na sung a pawlpi upa khat sia sia, tua sung a hei, mi tiap po i tiap tua dong sia, sun ne ak na hei. Ena zu ne thei ngawl, zu taw ki khen po hi tu hi ci pawlpi upa. Ei sia mi sung bang a ta bang te taw ki khen po zong, po ti be. Sia te ngawl na zu ne te. A zong, i sia taw ngan sun na tu sung a, ol zeu na ngaisun na, pasal tong ching sa bi bege de tan, a ki son de tong pul, ngawl le tung ci le san lung da na i. Te sia sia, Pathian i ki ap dau, ki u zong ti be na, ei ma i pa ha ke bang zong na ki u zong. A zong chen mui na de na, te dim sang pa na sa kam ke na si. Zu ne te, zu ne hang bang pa mo hin. Zu ne te hampha pe u ma ci. Bang hang ci pal lu ta na Pathian te ki him pal tu. Hampha pe u ma. Zong cancer nei te zong hampha pe u ma. Bang hang cancer te ci hap pe u ma ta na piangthak man ni ci. A ci mang i ma ta na, ci ngi ma na sa ta na. I ni te, ci ngi lu bang khai ka sam na, a kha du bi. Ei zong, tu bang ki sam di bi tai. Na tua ta na, a tha thu sung a i kalsuan thei na thu sung a a kalsuan thei sia te, tu ni i nuntakna, te sia hu na. Yau pawlpi mi i sua na, yau sung a i ki kop thei na, te bi do thei na sia sia. Pa i na, ta i na hong koi nuam a, yau sung a zong la sia hu ci bang. Ta tu, ko Pathian ku kan tu ya ci. Ko Pathian ku nga tu ya mi e sia. Ta ci na, hong koi nuam i pawlpi mi i sua na sia sia, pa ci su san na sia sia, ta za nga na. Tua ta za nga na, tua i na Pathian in a i na thiangtho tua Tapa hong pia te sia ki na. Tua Tapa hang po mi na nung, ta sa te tu ni na, i upna sung a i phawk ziang phawk bo na. Te sia, mi dang te i hom zo le, te sia i lak zo le, te ziang bek na, ei sia ta za nga mi sa man ni na. Leitung a mi thiangtho sia Adam i u a pan kipan sia sa, a bot tong sa. Han sen do lu ta. A zong Francis do lu ta ci sen na Christian na, pa ci ni bot tong ni. Leitung taw ne tung taw, som lum taw sung sia bang ma, Topa kal bek a nai sia sia. I tel kial bel sia sia. Tu lai tak i pianna ki pan Pathian ta ki sa. Pathian ta ki ngawl dai ma pa ta ki. Ta a nai sia sia Jesu kal bek te sia hong pia u na. Ta za ma ti ni ne te sia i lua de tua. Te sia lua de ta ki ma ta. Tu ni i kalsuan ne de pawlpi sung kalsuanna a hi zong i nuntakna sung ma. Ta za i nga ta pi. Te sia ki sip te sia de thupi bel. Tu ni na te sia ta za nga tom tu nga ngawl lai kom na. Tu ni khut taw na hong lak sa pai hong lak sa sung. A nang ke ci sa sa te hong hong. No ko sia hong. Te le te hong po sia tu ni i po te sia te sia hong ma sa te le tu ni. Tua i po thei na tu ni, i mai tu ni, tha sung i ding na, i nuntakna sia. I kam teng bek na tu ni, a form tu ni a piang thei bo na. A content a hi, tu ni i sung taktak pan ma na piangthak ngawl hi bo na. Te sia sia, i piangthak ngawl la, a pung dan teng tui bek na, om i thom le, i siam mi te. Yua ko mi bek dong i ko, siam bang bok sung la pula ta ne, i sia sia ki bang te. America zong ki bang le, America zong, kong lam te sang ki le, tom ci khat le ki phasak sa tha ki. Ena tu ni, tui sung a nunta, tui sung a, te sia sia, i ki sip te sia te sia. Tu ni, yua sung a, in tai, yua hama sa lian, thum ne sia sung a ni na bang sia te le. Kong i, ming te ong, so i te ong. Tu lai tak na, i te na, Topa Pathian ta i so i. Topa Pathian ta i hi le, tu ni o nang ta i bo te nang, ke i so ne, i ci bul, tui mo. Ta i hi le, i bo dia ma kalsuan bul. A pha ngawl David bul tua, a pha David sui tua. Ciang in, i nuntakna sung ah i ki cin la na te, tabang hi te ki te. I sia ke ong na te sia, ki maw sia ku ngawl na ki hil kul le. Ki hil ngam te te. Pathian ta ciang in u nau hi ciang in khat le khat sia sia. Tabang a hi le, te sia ki ngawl na i ci ku le. Te sia ki ngawl na ki ku bang ku na, ki ku na. Ka son na te sia, tu ni, ka ngai sia ki ciang tu ni sia pan tu ni kong ci te lui lam sia. Kei sia pen sen la sa ke. Kum kua kum liat, a mu lo son pa sa. Te sia hu, zong te te sia kei kong son ngei bo. I na te sung ah, tu ni ka son na te sung. Pha lam bong om lai i sung ciang in sa i sung. Ko sa ko bong lai da. Tu teng sia, tu pai na nok teng sia, ki mu siat sa ta, mu siat sa. Video bang na lak ki, kei ngawl ba ziam, om siat. Teng pawlpi sia khang lei maw ziam, maw lei kiam ziam ci sia dong ki mu hi ni. Te ma hi le, hi ki sak ta ma. Tu ni ka son na. Kum lam man do tu na kum lam kan man. Ki sit dong. Tu ni i sung ah ka son na tu sung ah thupi bel sia sia. Ta i hu na khat le khat i na to na to pa i na sia. A ki kai son. A ki mo sia ki mo. Ki no mut i dang ki no mut i dang kuy ve khat. I bo ciam na san khat. I ciam maw khat ki no mut i dang. Bang ma i hen mo mo khong song. Tam peu ma dang. Khat le khat sia sia tu ni na. Pathian ta i hi na na. Tu ni na, i pum khat suak. Khut me de na khat le khat a ki o maw bang ma. Tu ni Pathian sung ah i u nau i po na a ko a mawsiat. Hi ngawl na tu ni a kilawm tuak. Khat le khat a kilawm tuak i tu sia te tu ni. Te sia sung ah a thupi bel sia sia, khat le khat i openness sia. Mien da ro tu po te te. I ki open maw te te. Siam mi tip tip ma hi. Siam khong ma pan na piang hi. Siam khong ma ciang tu na po song sa i bong bayo ya. Siam khong ma te ki ti. Te sia sung pan na a piang siam mi ten. Ngawl dang hi dong ngawl tua sung ah bangza ta pen. A ko tu na son tu lang. No ta bang te ko ta bang te ma hen. Te sia sia lei tung so sia i life sia tu. Tha so no ta sia te sia i bok sa to ni zo. Sia a mi te kum tul kum za khat. Var phe okun za kal le, so var, kul var phe okun. Thupi do so do. A zang tu a teteng, a koi sung teng pan na, le a teng sung. Pathian tu sung so ma tu ni na, hong vang le le, tu mai so na hong zo. Tu ci ciang na, i mai so na tu. I pian na so na ke sung i a na. Mi dang te tung ah a tung tuang tu na, a han cep ki tu na, Pathian sung ah tu do ka son ki. I sung tu maw hi tu ni na. Do kom na i sung en ki ki. I cian na po pa na, khat po po i sak sia dong, khat vei ka son kik ni. Te te, tu ni na, i kek nong tua. Mai lap sa ka son ciang na te, lai na, i mu na, i ci ken sa te lang sa tu. Te te tiam po tam, tun na tu sia sa kut ki le te. Pum khat te na te ka son bang, in pun su ma. Pa le nung sum bang piang, te te tiam po sia sa. Ki hau zong ki ka le te sia pum khat te ka son bang ma. Tu ni, i Pa i Pathian. Te te pum khat na ka son, mai sun na ni tu sia tu ni. I na zua sung America te sia zang mi, te pawlpi, Tuiphum pawlpi khat nei va le ci. Nei va le a maw tu ve ci na, a ki son te thong. Khat sim te na, Tuiphum pawl khat sim. Ta ta hi kum ni te ting sia, a ma ve dong ci na ka son. I tup na sia nong lai pawlpi. Pawlpi khat lai na, mai sun lang bang bang te. Khat po tung i long ki mor lo pawlpi a tui phum zong ma om tuam dong ci khong om ngi tha tong i pum. Tua sia tua ki pun a hi le dong tu ni po ki kul tu te sa hang dong i te. Le dong maw na khat khat ki el na a ki. I na siang i sung sia jie be bo i sung ah i pawlpi a long te pawlpi sia sung dong ah. I thinsung sia sia tuai dong na. Pathian mu masa pawlpi mi te siang te tu ci na. Tu ni i thinsung sia na sia sia. A i pua phat tu tam tu ma. Jesus sung ah pum khat ci na a min a hong ve hi. I thinsung ve i la khat hi. Na tha po ki pawl sel na. Openness ci sa tu ma. Ei siang tu sung ah om. America ci to teri openness tu le, bang a zong ci. Khat vei la na, zang pung siang pawl tu sung ah. Bi bang ma na tu bang. Ei ma din mun bang ma na ki le mun pawl tu ci. Sia kha na bang ci zong ci le. Siang ni de, koi sung khua, koi sung khua pan i na. Na a cip le dong ta om ki hi le de, bang hang, open mo mi om ci. Man tu mai. Tuni a cen dong ci cen. I nunta. Thamen na sa dong ta na ki. Ki ha ke. Kua ma, an na se zo, a hau zo ci ung tu no. Tua sia din mun tuni na. Ama hau zo, ki pil zo ci zo ki. Ci na, hi le tha hi le ta sia. Kua don tung tu. Ei nei zawk sung la cang to sung ci bang ma. Ni khat ni ciang na ta de sia. Hawk tan ba Jesus taw na, a kibang na a thong ki te hi. Kibang tu. Jesus taw kibang te na, Topa na koi. Koi sung ah hong di ciang. Ni khat ni ciang na, i thokik uh ciang song na Topa sura kibang ci Topa na hong kham pai. Tua te sia ama taw kibang te tho te na, Topa na leitung ah hong piang zo. Ama mawna nei ngawl. Ei mawna sia ama na hong pua sak hi ci ci. Tua ta kisam del sia. Leitung ngawl, mawna te sung ah ngawl pat na te sia hi ngawl na. Tuni tha sung ah a suak te hi tu sia. Tuni tha sung ah i suak sak te mihing khat, tha sung ah suak sak, suakta te na. Topa sui ci bang ma na vantung lam te ciang ko na lungdam. Tha khat a suakta ciang na lungdam hi ci. Tua sia din mun na tuni, a ding hi tu le. Tua sia mun ah mihing khat po a ding te na, vantung lam te lungdam hi na. Pathian a po hi ci ni sia sung ah khat sung hi. Ei tu la ta na, siang mi cang po zok mi cang po. In pa ni dong, hau dong. Tua sia ngawl. Ngawl la sa pong ma ni ciang dong i dong i tuan sa. Ei ma hi te tu sia tuni na, tu pa po ma, tuni hi a ki ta. Tu mi na zong i khat po ki. Cang biap le sung sung ah tuni na, Job na i han cim sia sem ti. Sia un ki be zong nong ti pau lap tu tam peuma. Long te na bang cim ci le. Lap na sia nuam peuma, temple sung pa lap na nuam peu sia pau lap ci. Pau lap tu tam peuma. Be in teng do mo, ki tu in na sia appointment ne na bang ci. Ciang na thu ngen tu kong dong. I ngaisut ciang na, thu ngen zong peuma. Ciang lai ciang tu dong sim bun ci. Tua te i tu la tan, a pawl sung pan ki kup te dong po. Ei ma, tua sia sung ah khat sim te. Leo sung Korin pawl, Korin pawlpi sia kum thum a pha ciang pawlpi. Me dai ka sim masa Korin ni a lian sung thum, ngan a sung na kisit ki bun ci bang a, kisit ki bun po ci. A kisit ki bun na, kum thum a pha ciang i ta na, a ci sa ong ma na, nuai ne piang te po, an tak ne ngawl lai ci. Ei zong tua sia din mun tuni ki ngi nge. Ei ma i pu le pa te i le kum sa khat val bang sung na hi lo dang. Ei ba din mun tu sia, ama thu sung ah, a thu ke pai mo la. Kum thum a pha, pa tam lo bang, nuai be te lai bang ni ke. Ciang na i innkuan ah, ei ma i khot te ci tong, ei ma inn sung pan na tu Bible sia innkuan i. Innkuan sung pan na hong ki lap to na, hong bang ciang ci sia ngaisun to. Mai hong pai biang sung, i ta te zong bang ba lamsu tu i ziam ci sia. Tuni innkuan sung ah om ne sia, a po sang ah i lap to. I pawlpi sung zong i lap to nuam le, i khua sung zong i lap to, i ngam zong i lap to. Tua te teng po i puak phan tu sia, tu la tak, Jesus ni bo le. Jesus ni tak pi bo le tua te teng po sung ah. Hong kibang tu a, hong phat tu a, hong po tu ki sia tuni po. Tu sung ah tuni, thu mu cik sung ah. I ki hil na, ki son tu sung ah. A cing ba mai tuucing zong le sia pa zong ci bang ma, a dang ting sam zong na, tuni na, po ti sia ka son tu sung ah. Kut ki len dim dong, kibang te di ci ci tang, so ne tu leng. Ki Mose na kong mo na, Mose tu sia mo na, ki hil tu sia, ci ci sia. Kha na kha tha na so kong mo na, so na, a mien ta, ko te mien ta ci sia. A ki mu thei sin sin. Kha na kha frank dong. Openness nei to, ci ci sia ke ni na. Tu za pe ma, ko son tu ke, ke ze ni na, ki kong tung dong na, a ki sia tu sia. Nang le kei, no le ko ci sia tu ne no bok sap tong. I ki tek to, ci ne tu dang zong an ko i tong. Topa sia, Topa no khan sim tek tu ma. A ta te i na taw no kum khan tu pa, hong tel sap tai.